Ma watanqa lepra fanga awa. Ina taqatemanma. Jisas o Jerusalem auna qanga quma. Ina onga Samaria una ina Galili una fa awa e qanga quma. Aonga tauna fatiu kuyanainga ma qima. Ina amaa watanqa lepra fanga 10a aoi kuimamanga. Ina e hawi yangkn katamanga. Ina e maa yangaknga takatamanga: Jisas, Masta, ndi naina hawa hai. Ina ao e hingon wana, ao e takutama. Haiya haiva nunga ina prista e toa wini. Ina takatemanima, enga kanga nuwaungonda, awa manga katemamanga. Ina eya awa kinga fankonga, hingota ki enima. Aonga awa manga natemo hetani, ao nakimana, anta kuma. Ina oo hanga inda natata, God oya takan nama kauyama. Ina oya himapmangau, Jisas oya sukawak kawauma. Ina o Jisas oi awa kana kotuma. Ina ama onga Samaria me oti. Ina Jisas ota kotuma. Nita kamtnanga, amaa 10a awanga, awa manga katemaa. Hetana, naina wanga hayati? Amaa fangwanga anta mapa kimanga. Nkot oya takana mauyauna. Amaa fatwandanga aona kapma. Ina Jisas o oita kutma: Di nawamama ina anta nta fanahu. Nta bilipa tawataunta awa manga katemaun. Ina o kwama nantika ta amaa kuiva kunu takamtnamaungwati. Nainga hamananga kapmengona. Ina enga takamtnamaungwati. Amaa fenga amaa avangeti. Amaa fua au kumanyi tempol aunta prea ina. Fankonga Farasioti ina fankonga amaa takisi kamamangkoti. Farasi onga iyan nato prea kaiva takatnama: Goto, ninti awa kana katia. Piama ninga amaa fangkwak henka pamheak yang. Enga amaa feya neme mutaut ama kapmeng. Ina amaa hautinanga mapme niyau. Ina amaa namangka nuyatama fanok yakamangwati. Ina ninga amaa takisi kamamangka taok henka pamheak yang. Ninga Sande fati fati nangangwa mapa ifawina itap ma kapmamangkati. Ninga ngkanime o kanapma nampa 10 hapa karapmangkati. Amaa takisi kamamangka o hawi yang kana tava. Ina aonga kaiya hingo naman na uyava heven a yam maangka kima. Hetana ao kaiya kupiwo patan na nata takatnama: Godo, ndi nina faua hai. Ninga fana fana ma ondi. Ni hai taketia, amaa takisi kamamangka ao kaiya angau na nuwa. Ina Godo ya hingowaknga hautinanga kapmama. Hanen kaki faonga haa mapme akima. Ma piama ama to onga taka kaivan nama kauyanata aonga Godo oinga namukata neeti. Amaa kaiva kamukatnata aonga Godo aoinga nama uyava neeti.